Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lar jɛ kɛ jiök mak jɛ, kueŋ kɛ jɛ kɛ TikTok mak jɛ. A raan ci guic ni ɣöö dɔ̱ŋ kɛ tɔ̱a̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ mɛ guic yɛ thin ni ɣöö mak jɛ ɛlɔ̱ŋ. A become ni raan tɛkɛ mɛ la nyuɔth kɛn jɛ kɛ tɛkɛ mɛ la lat kɛn ji̱. Ɛ ŋak cɛ wen ɛ kɛ ŋak cɛ mɛn ɛ lɛl kɛ cal kɛn yan. So it become in the future bɛ la drama bä. Bala kuɛ kä drama game yi tham bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. News on walɛ mɛ kä Jikäny, Jikäny cikɛ budɛ gɔaa kä cikɛ niɛnɛ gɔaa pan kä cikɛ niɛnɛ gɔaa. Pe Jikäny gɔaa ŋu nakä mobilization ŋuan ŋu rial kɔ diɛn kä. Kä te nakä wunɛ na ba diɛ rial kä di nakä nɛ kä duɔp in diɛ lɛ na duɔp in an diɛ tuut wä te na cɛr dɛ kä te na guic dɛ ma dir Jikäny. Tekɛ gui̱dɛ kä ɣöö ɛŋu mi ba lɛl tekɛ gui̱dɛ. Kä duɔ̱ɔ̱r la jɔal kɛ jɛ kɛ kueŋ kä table ba la guic ba la car bä bi lɛ bi di̱t nyuur kɛnɛ ŋuɛnɛ kɛ man kɛ nyier bi na nyuur kɔn in diɛ car di diɛ lɛl di. Di̱t Jikäny ka ni läätdä kä ŋuɛnɛ Jikäny ka läätdä kä kɛ te yi tɛm tɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä kui̱ Jikäny kui̱ mi kä Gaajaak. Panɛ jɛ kɛ pan tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Ca bi cɔl ɛ ko̱r mi tɔt jɛn ko̱r la nyieeny kɛ wunä cikɛ nyieeny mi jiɔ yɛ jak ki̱i̱r. Ɛ bɛ rɔɔdɛ nyoth tɛn läätdä. Cäŋ mi ko̱r cɛ gua̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in gɔaa kɛ jɛ ɛn ko̱r ɛ jɛn ko̱r. Ko̱r mi cɛ tuɔɔk mi ca duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk raan. A jɛn wä ba support ram mɔ ba lat kä ba lat duundɛ mi gɔaa cɛ lɛl ɛn ram mi ci kuɛɛr. Kä nuɔɔr ba wä ŋa̱ yɛ kuɛɛr. Cɛ kuɛɛr ba lar ŋa̱ cɛ kuɛɛr kä cɛ kurɛ cɛ nyuɔth. So nɔnɔ jiök ki̱i̱r cɛ kuɛɛr. Ga jak ki̱i̱r, jak ki̱i̱r cɛ kuɛɛr. Kä kɔn kuanɛ jɛ thank you lɔŋ kɛ kuɛɛr ci kui̱r kɛ jɛ. Thilɛ kuɛɛr mɛ ba bundɛ kuɛɛr mɛ liet kɛ kuɛɛr mɛ irli kɛ dial kɛ kuɛɛr. So cikɛ kuɛɛr ca dunia nyuɔth kɛn ca jaŋ nyuɔth wä kɔn a kɔn nuɔrä. Kɛn Gaajaak ca nyuɔth jaŋ kɔn Gaajaak kɔn nuɔrä. Mɛ näk in wä näk in kɔ kä mɛ däk in wä däk in kɔ ca nyuɔth Gaajaak ci Gaajaak cikɛ kuɛɛr. Kɛ kur mi gɔaa ca nyuɔth jaŋ in wä nɛnɛ. A cäŋ ti in wä nɔ kɛ cäŋ bi lɛ jiɛn kɛ cäŋ bi thieek kɔ bi ŋa̱c in wä kɔn a kɔn nuɔrä. Ca nyuɔth ɛ jak ki̱i̱r ɛn wä nɛnɛ cäŋ bi te in wä nɔ. Rin i̱ ci gak kɔn nuɔrä ci gak ni ji̱n kɛ jiök ki̱i̱r kärɔadɛ ci gak kɔn diaal kä ci gak kɛ ji̱ Pan Gak kärɔdiɛn kä ci gak kɛ ji̱ Bentiu kärɔdiɛn kä ci gak kɛ kɛ Lɔw kärɔdiɛn kä ci gak kɛ tha̱a̱ŋ nath gak ni ji̱n kɛ kɔc ji̱n jaŋ kɛ wä kumɛ jäŋ jaŋ ni gak kɔn. Ca nyuɔth jɛ ɛ jak ki̱i̱r ɛn wä nɛnɛ te la̱t kɛ tɔ kɛ ruaacnä ci ruaacnä kɛ kɔn Gaajaak ti kɔn tɔ cap kɛ ruaacnä thiathin ti burä nɛnɛ cakɔ rɔ kɔn ni cakɔ rɔ mar kumɛ kɛ nɛy ti kɔn go̱rkɛ ni miɛth. Cu kɔn Gaajaak ti kɔn mak kɛ nuɔɔrä wuŋ kɔn tin ca rɔ̱diɛn nyuɔth. Kä ŋä mä gɔaa lɔ̱ŋ kä guɛc jɛ. Ɛ mä gɔaa ɛn in ca lɛl ɛ jak ki̱i̱r. Ɛ nyuth ɛ jak ki̱i̱r. Credit dɛ wɛ kä jɛn jak kɛɛliw. Cäŋ tuɔɔk nɛy ti nyin ti̱i̱t but wɛ kä jak kɛɛliw ɛn credit. Gaajaak congratulation kä thank you. Kɛ mi cia lɛl pan kɛnɛ panɛ jɛ ci lɔc nɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä ca kɔŋ a yɛn wun nɛ tiak kɛɛl kɛ kɔ gua̱a̱ tiak thin ɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gan muɔ̱ɔ̱n ni nuɔ̱ɔ̱rä thil lɛ gua̱a̱ mi cia wä thin. Cä ŋa̱ ram mi ci thok kɛ dee gua̱a̱l tëë mi Gaajaak bit kɛ ci bin ni kɛn guɛc kɛn duɔ̱ɔ̱m ba lɛ duɔ̱ɔ̱r ko̱n duɔ̱ɔ̱r. Mi yɛ tuɔɔk la guɛc duɔ̱ɔ̱m in dee lɛn jɛ dee la̱t di. Kɛ gua̱a̱n ti thi̱n kɛnɛ gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n cikɛ kɛl. Mɛ la̱t kɛ America mi te pa̱ny dee la̱t kɛ yio̱w. Mi la̱t kɛ kä Africa ba la̱t kɛ pa̱ny. Thok kɛ go̱o̱l alän mi ca gui̱cä kɛn Gaajaak nɛnɛ ba lɛl i̱ ŋu go̱o̱r alän inɛ. That mean ca la̱t kɛ duɔ̱p inan in guɛc kɛ kɛn. Rɛy Gaajaak wun ɔmɔ dee lɛl di in duɔ̱ɔ̱r dee handle di. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ kä yɛn jakiir. Wun ɛmɛ kä Pan Gak dhɔl ka thi̱n. Liɛp kɛ ni ruac yɛ wɛlɛ ruac yɛ wun kä pay yɛ lɛ kɛ yɛ wun kä juɔk mi lɛ familiar kɛ tiarɛ bak Pan Gak wä käp. Te gar Pan Gak te bidä. Nɛ thar ma kal go yɛ nɛ move gar move kɛ jɛ bä kɛ mɔ bia dɔal kɛ liŋ. So gar Pan Gak ka thi̱n wä kɛ gɔw. Ca mobilization mi gɔaa ca lɛl kä ciaŋ mi gɔaa tɛkɛ kɛ liŋ kɛ rɔ̱diɛn. Thil kɛ thuk ti te kɔn ti thil kɛ wä kɛ nɛ gɔw. Thuk diaal kuɛn kɛ social media ti muc naar kɛ ciök kɔn cie nyɔŋ, kɔn cie nyɔŋ thil kɛ jɛ gɔw kɛ kä Pan Gak. Cu kui̱ dhiaar ɛ wur mi ca lɛ ko ri ga̱y kok mi ca wä, mi ca wä rɛ gan wär. Kɛ wä kɔn diaal cin mi cɛ lar yɛ kɔn diaal canɛ jɛ bi lar kɛ cɛn kɛl kɔn diaal. Kɔn diaal canɛ jɛ bi lar kɛ cɛn kɛl. Ɛn raan tɛk gua̱dɛ bi kuɛr kɛ jɛ ɛn Gawäär mi gua̱dɛ lɛ ben bikɛ lɛ kuɛr ba. Bikɛ lɛ kuɛr ba Gawäär ca dee bunɛ nɛ Gawäär kɛn diaal lä kɛ ji̱ kumɛ nɔ. Yes, mumkin 90% kɛ 80% kɛ 70% dɔŋ ca jɔwdiɛn ca ma̱r kumɛ kɛn. Lakin cɛ lu ni Gawäär diaal. Tɛ Gawäär in ma yɛn ni ca diɛn ma̱r kumɛ pal ni kɛ lät diɛn kɛ Gawäär in kɔn tɛ kɔn kɛɛl. Banɛ kɛ moc kɛ la̱t diɛn bä kɛ cuk rɔn bä kɛ ɣöö kɛn bä kuam mɔn tɔrɔ kɛn. Män ɣöö ci gua̱a̱t ɛ ben cuɔ̱n ral a guɛy nɛ ram ɛmɛ kä ni kuɛrɛ. Kä dɔ̱ŋ tɛkɛ mɛ jɛl kɛ jɛl lakin wunɛ nɛ guiy ɛn duɔ̱p inan bi kuɛr kɛ jɛ koc ji̱ ran mi ciɛ guic. Ca ɛ kuɔth yɛn dämuɔɔr wä bia nyiɛn dämuɔɔr la go̱o̱r duɔ̱p mi gɔam bi lät jɛ mi cia bi rom yɛn dämuɔɔr. La go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi lät ni jɛ. Mi cia bi rom yɛn dämuɔɔr thi̱n mi cia bi lät rɔ bi näk yɛn ciɛ nyɔk kɔn bi biam yɛn duɔ̱ɔ̱p. Ci mi ani lɛ gaa jaw ca wä bier ni ja̱ŋ puɔ̱ny lɛ kɛn Gaajaak. Ka rɔ̱diɛn ni hä tɛ Gaajaak tɛ ciɛ nyɔk ŋut cɛ cuɔ bier ni jäŋ ni nɛ kɛn. Cäŋ tɛk ram ca lɛ wä ŋa piny kɛɛl kɛ ja̱ŋ thɔŋ mi ca bier ja̱ŋ ca bier ja̱ŋ ca bier kum ja̱ŋ. The same thing kä Gawäär kɛn guic kä wun ni ɛn duɔ̱ɔ̱p nan ba bier jɛ kum ja̱ŋ ja̱ŋ ba bier jɛ di. Cäŋ ba mam bi lɔ jun dial tɛɛk. Cäŋ ba mam in jaŋ ŋɔɔrɛ gan wäär bi lɔ jun tɛɛk. The same thing kä Bentiu. Kä Bentiu te rial na rɔɔd yɛn kä cäŋ ba mam in jaŋ kä Bentiu kä bi lɔ jun dial tɛɛk. The same thing rɛy lɔkä na go̱o̱rä kä duɔ̱p inan dee mam ni jɛ ba lɛ ni mam ba. Ku dial.